sai mâu maak, ăn ndŭl mpôl mâu maak, ăn oh nô mâu maak, i nau ri jêng i koh keh, nau i krêch krŭl, nau i hăt jai, nau i koh keh, nau i mâu di nây he chalơi. Geh ma năm mhe aơ, tă i koh keh bơh kơi, i krêch krŭl bơh kơi, nau i mâu tâm di bơh kơi, năm aơ ưt ma he dăch lơn đah oh đah nô, dăch lơn đah ndŭl đah mpôl, dăch lơn đah ruh đah me, dăch lơn đah phung chroh, nơh bu nau i mâu di, mâu knŏng ăn ma he nơm dơm ôh, ăn ma bu êng uănh he jêr ngăn, nklă pa nây yơh, mâu ueh hăn bơh. Ri jêng păng mâp ƀư kơt nây. Ri bu uănh he mâu geh jêng phung chroh. Gŭ ngao kơt sai kơt ơm. Nau i ndeh kơt ơm. Nau ri jêng kơt ơm. Tâm rah tâm sai kơt ơm. Tâm keh tâm rai kơt ơm. Geh đŏng du rnăk sa ri. Gâp uănh lah ơm ndơ ri. I mir bu nơm a nê. Jêh ri n'har bu, bu hê hê bu nê. Ba, piăng nê mâu mlah ôh jêng ba, bu mâu blau bu. I biăp nê, tâm nông, biăp nông, ta gâp hên, u Cha Samuel, ta lah. Tơ u kơt tê nê lah, mâu hôm ăn hŭm biăp, i n'har, biăp mir, u Cha Samuel. Lăp, châu ngai nai. Nau ta biăp ta, rê hê, chit ta nau ma jay ta hŭm ta, u Cha Samuel pa. Nau ta, lăp ta. I tâm mât, du huê a jêng ngăn jêng, du huê mâu geh nông. Nau ta i biăp ri, bu dăn. Ba ba, bu ntông. Si ê ba. Jêh ri mâp bu. Kreh lơi, chôk lơi tâm biăp ri. Bu dăn mâu ăn. Rĭm nau he lah păng. Ăn nơh jêng bu rngot. Lah tâm play. Play ta ôm dơm tâm tâm. Gĭt play bơ, gĭt ri gĭt play sầu riêng, gĭt ri gĭt play sữa, bu a yơh lah play chặt tóc. Mâu lah play, ba ba lah, a lơ nê. Play khuar, gĭt ri dâng lah play oi. Ba ba lah play bếp. Tâm vườn nê nă ôm dơm rap păp, phê jăn ta mâu geh. He chalăt ndơ i mbeh i krêp nê. Gay ma he ri he ăn. Tâm êp đê. Tâm dêk đê. Mâl nau i krêp, i mbeh, nau i koh keh, nau i krŭch krŭl, nau i khêk piêng, nau i mâu tâm di mâl. Đo nô răm ndơ nê mâm ƀư. He geh nau ueh. Yơn là chúng ta bỏ cái điều đời sống cũ đó, thì chúng ta có đời sống mới, người thù của mình trở nên người bạn. Người mình trước đây mình ghét trở nên anh chị em. Ntơm nê bunuyh aơ he khêk he piêng, ri nă đăm năm mhe aơ he gĭt păng lĕ jêng ruh, jêng me, jêng oh, jêng nô ma he. Ntơm nê bunuyh lĕ jêng ngai, păng jêng mĭt jăng ndŭl mpôl. Ueh, kơt nau têh. José, păng lĕ, he ueh hăn, he lon José. Kuăl gâp, Mister John. Gâp lah păng, "¿Cómo?" "Ôi, comer kah." "Comer, ¿cómo comer?" "Tortilla, no." Lah kah, Mister John mâu nơh, gâp jă misa. Mâu dơi sa ôh, sa tortilla mâu, gâp jă misa, breakfast, kah ngăn. Lah sŏk gâp tortilla. Gâp mâu gĭt păng. Jêh ri păng jă misa. Lĕ jêng he say, người xa lạ trở nên anh em một nhà. Tại sao chúng ta một nhà mà không lại coi sóc nhau? Tại sao chúng ta một nhà lại coi giống kẻ thù? Tại sao một nhà chúng ta không bao giờ nói chuyện để mà chúng ta chăm sóc nhau? Người khác có thể yêu quý vị, người khác có thể thương quý vị, nhưng chính ở trong gia đình, ở trong anh em, họ hàng, giống như là kẻ thù, không thèm nói chuyện, không thèm điện thoại, Không thèm hỏi thăm, không thèm có một lời chúc mừng năm mới. Đó là điều chúng ta cần phải coi lại. Cần phải bỏ đi những cái điều tật xấu để làm cho anh em mình buồn. Ăn he chalăt ndơ i mâu ueh. Mâm ƀư bu êng tâm rŏng ma rĭng lơn. Mâm ƀư bu êng răm maak ma rĭng lơn. Mâm ƀư bu êng ri hăn rĭng lơn. Ut ur rĭng lơn. Pônh leng rĭng lơn. Kăp kơl rĭng lơn. Uănh ntreng rĭng lơn, pi oh nô he nơm, ur sai he nơm, ndŭl mpôl he nơm, uănh nâm bu bu năch, uănh nâm bu bu mâu gĭt năl. Năm aơ tâm nar mhe năm mhe, mâu geh du nau lah maak Noel, mâu lah maak năm mhe yơh, Kôranh Brah gŭ ndrel, ăn he bu tâm năm pi kơi. Ăn nô ro nô, he mâu geh du nau ngơi ueh. Dầu là chúng ta trong năm rồi, chúng ta không có một lời chúc mừng nhau trong năm mới, nhưng năm mới này tôi hy vọng anh em sẽ làm điều đó tốt hơn. Ăn he ƀư năm nây ueh lơn, dôl mông ăn he may jêh gâp gŭ rêh. Lah ueh Kôranh Brah ngăn ăn he geh du năm mhe. Jêh ri ăn geh nau rêh mhe ma dôl mâu mĭt jăng phung chroh. Dơi đŏng lah ƀư kơt nây. Dơi đŏng lah mâu dơi. Jêr ngăn jêh jay kơt nây mâu dơi ƀư. Lah he jao ma Kôranh Brah he ma dơi ƀư. Lah he mâu jao ma Kôranh Brah nau nây jêr ngăn. Jêr ngăn nau he ƀư dơi nau. Lah ma Kôranh Brah he hăn gŭ tâm dơi jêh ta. Phung he ŭch lĕ, geh du nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Chúng ta có muốn một đời sống mới trong Chúa không? Nếu anh em chúng ta có muốn được một đời sống mới trong Chúa, thì chúng ta hãy để Đấng Christ, hãy ở trong Đấng Christ. Tơlah he ŭch geh du nau rêh mhe tâm Kôranh Brah, ơ oh nô, rêh mhe, ăn he gŭ tâm Kôranh Brah. Kôranh Brah dơi dơi he. Kôranh Brah dơi jăp nkrăp he. Kôranh Brah dơi têk ndring he. Tơlah he mâu geh Kôranh Brah, nau nây he mâu dơi ƀư ôh. Tâm ƀư sĭt nau ma trong tâm nây he saơ ôh aơ. Tơlah bu nơm gŭ tâm Brah Krist jêh ri, păng aơ jêng bunuyh rhăk jêng mhe jêh. Nau i nây mhe tâm nau mĭn, mhe tâm nuih n'hâm, mhe tâm bu rngot, mhe tâm nau mbơh ngơi. Nau rêh jêng mhe he ntơm lah nơm bu tă kơp lah ndơ, tă koh keh, tă prĭch krŭl, tă khep jêng, tât năm mhe aơ, he gĭt tâm vah biăp. He gĭt tâm kuăl điện thoại. He gĭt tâm ôp jô khâl. Ma mâu lah ƀon nê tâm, ma mâu niêm săk kônh, niêm săk va, lah têk hŏ. Lah he i cha ngul nê, ma mâu ueh lăng kônh bơh, ueh lăng va bơh, lah he ƀon nê lĕ sĕ ta mĭn ma mâu ueh lăng, mhe kônh bơh ăt ngơi kơt đŏng. Ăn he jô khâl, ăn he gŭ tâm Kôranh Brah. He dơi ƀư nau nây, he dơi kan nau nây, dôl mông he hôm he dơi ƀư, khi thì giờ chúng ta có thể làm được, hãy làm điều này. Tât kơt nê kơl, oh nô, oh nô, ma bu tâm dơm nô. Jêh ri, nau păng lah ta nây, bu nơm gŭ tâm Brah Krist, Kôranh Brah mâu lah săch nơm aơ dơm dơi ƀư nau nây, nơm ri